Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam rek maa 19. Pau bule Nowlam Kchiir le kinrit. Malam 1. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 2. Israel miipi rek hin hava ava athe piik lam. Naan Mukpu Rinpu nei kchiir lulu ngi naan rukka achiir raan. Rani yun thenia. Malam 2. Israel miipi rek hin hava ava athe piik lam. Naan Mukpu Rinpu nei kchiir lulu ngi naan rukka achiir raan. Malam 3. Naan mii pum ktai anu apa in kiat da ungu kurngat na Sabat ni adu dan raan, nei a naan Mukpu Rinpu ava ping. Malam 4. Naanni khut dosak pla alim rek hin akinlet in roni me, mata atum rani rinpu rek adosak in roni me, nei a naan Mukpu Rinpu ava ping. Malam 5. Naanni Mukpu hin kdai tlaidon adon chaak in mapha thu tlo kro ava adon chaan. Malam 6. Naan atlaidon inna minit ti cha snandi mata mapduk ni rukva adosak in krora. Pdainu mni kdum na nit kvei dek ki mik kiklem ktring ma am dat bi mei thu adup kak thiran. Malam 7. Ni kdum thu naanni achak in bi ava kbik sra arot piik in ni me. Malam 8. Ungu kumi khati ava achak bi mthina ngi sul kurnu sra mleija then kchiir ava Mukpu hin ki ungta unta lu mii a mii rek thungi adu knen thiran. Malam 9. Naanni chasom arkun in pha thu abil thun kim kheng hui rang da kurkun roni me, mata naanni arkun dok dat in le mkheng ngi adupun kom dok in roni me. Malam 10. Ungta naanni rik rau bil thungki mchui mkheng adu armal dok in roni me. Ungu mchui ktrua adu chom in roni me. Sra mii rek le lerki mii rek do chom chaak rangi adu mak dat ran. Nei a naan Mukpu Rinpu ava ping. Malam 11. Naanni aprut in roni me plei nei da khat le khat kurhun chaak roni me, kurhun chaak naman. Malam 12. Ungta karmak nong thu nei kming pnu kaktham roni me. Nei kming ngi pau kaktham roni me. Naan Rinpu ming ava naanni kol tek ki adu sinton in roni me. Nei a naan Mukpu Rinpu ava ping. Malam 13. Naanni ven or sda adu lon in roni me. Naanni sra or adu purthu in arda pior sat mii a jingsun kvei rukri ji yan khati tpal ren da adu thik dat in roni me. Malam 14. Naanni kna kbeng krai sa roni me, mata mik ktot dusuk ki mdo tpal ra do ki roni me. Naan Rinpu a adu trit ran. Nei a Mukpu Rinpu ava ping. Malam 15. Naanni aktrel in pha thu kinrit adu atlo in sra suida suwang sanda klo roni me, pdainu rin kinrit de ke naanni aven inna adu ktrel piik ran. Malam 16. Naanni ven tha rongda krai nran pau perdai man kuni khati maven tu akalrai ta abam psan ranta intu ni pau athe piik in, nei a Mukpu ava ping. Malam 17. Naanni a u anau in kahal sa roni me, pdainu ven tu mlei adu deran ungu au leiji pnu tla roni me. Malam 18. Naanni phu klau roni me mata nol klit da kahal sa tlat roni me. Dainu naan adak san vansat adalo in lulungi ven vansat adalo ran nia Mukpu ava ping. Malam 19. Nani nei no lam arkhi san. Nani donkal rek ava donkal msik khat tu paam ve man. Bil khadat tu simu perhau dap trau man. Platroi kentrim kema arkong da hilna man. Malam 20. Langla me pselpa kumi khati suk yurda, suk yur khat hloida mlosang tungi, mlosang nungi mlo mdothi klok pselpa khati ikut lom tri chak bi mamana maral in ka am. Pdainu te yo roni me mleija mama ava su yuri ka am. Malam 21. Pdainu pselpa ava ngi do permali ji kelram khat tri donle tkurdut na lubuk in turngut bengi Mukpu angi kpermak tlai don da don chak ra. Malam 22. Ungta mamangi pnu mtlak leiji da plat pik nara thimpu ngi Mukpu hin kelram pa khati kpermak tlai kdon pik sra ungu mapnu ton ava kplat pik sra. Malam 23. Nani paam atlun in pathu athen rani ting mkheng aduk punchak ran audili mthei ksuya adu ar mal khot ran pme. Kum kdum phak du khim khai mthei adu sak in roni me. Malam 24. Ung kum plit na thung va mthei ksui mkheng nga mkartleu nara Mukpu hin perlan da penpak tlai adu don sak ran. Malam 25. Pdainu kum prnga na thung va nani mthei adu sak in krora tidit ta naan tumra kerkhe le mthei ava ksui ra nia naan Mukpu rinpu ava ping. Malam 26. Nani sahi pumi sa adu sak in roni me ungu rikthoi mata mik kupsum nong klo roni me. Malam 27. Nani sammor mata nermul adu tim in roni me. Malam 28. Kdiau am leiji nani adak san plim da kerngat kren mdit mata kbi tap am da klo roni me nia Mukpu ava ping. Malam 29. Nani asanu rak ina ko kma lam ktong tha ksi dul roni me nani ava atlat sa in bi paam ava ko kma le thak ma nong ngi kdim sra. Malam 30. Naan ni kurngat na Sabat nit le lubu in ksir ava kiat da ksir de ki dan da da tlot ado arkhi ran nia Mukpu va ping. Malam 31. Naan ni kdim nu kdim pa tham da tlak suro ni me ava atlot in bi sanan bur sanan di nia naan Mukpu rinpu va ping. Malam 32. Naan ni upa mii rek mata kder lam mii rek ka aduk yat ran ava klung ngi rinpu ktri kurthuk naan di nia Mukpu va ping. Malam 33. Kumi khati naan hin malpa ngi mapal sa mpha thu mma hin kurmak nong adotlat in ro ni me. Malam 34. Mma ngi apaam thu ni mapal sa dok bi naan a u anau in ungu naan ni adak san vansat adololu eni lulu ngi vansat adolo ran mleija naan rukka Egypt paam thu malpa ngi ka am in ti nia naan Mukpu rinpu va ping. Malam 35. Naan ni aktrel in pha thu klin kdil krik kiang mata knem krom suda ado trel in ro ni me. Malam 36. Naan ni kinrit de ki soi perte da krik kiang suda ado pentrim ran mleija Egypt paam thung ki ado tren thu pik in nia naan Mukpu rinpu va ping. Malam 37. Ungta naan ni nei kno lam kheng le nei kno nat rek kheng dan da adotlot ran nia Mukpu rinpu ava ping. Valim avang tuni ki no lam rek maa 19 persam minak tua havak si laka persam kriya sakhim kheng. Pan kung Jisu su thak na di pisan sa Jisu.